Orupando ro protocol committee, protocol Tjitunga, Norman, mamu pa mba Tjimanga, na avehe mba mbe ri korupa ro protocol. Indjee, twa tjere ovandu tji ve ya mba mongo mungu, na wanga ya ti ovahona matunga. Pe ri pi, ovahona vetu ovatenga po va haama pe ri pi? Ovaserekaze ve ryame mokati mba. Otji matu ryama, ryame mokati mba, tji mwa munika nawa mokati mba ndi. Tizambo. Ovandu ovengi va ruka, ngunda amo munu mukuru enu pio mba yuva mo. Muzemba, Mizemba ra Tjiramba, mukwetu wandje wa Tjombinde. Munene wa Tjombinde, mombi yoye, mu norata yoye onene ndi mu ri pamwe, tjinga i ri goto bakashirwa mini kwetu. Ove omukwetu tjinene, u nomuhoko mbwi wa mate, ove u nomuhira tjinene, wa kara paka ouhona mbiniko. Mume nunga kuko marumu, me ya okutwa ko oviti. Nambano orire ingwi ngu mwa tenga po okuyaha. Nu ve yaha noho ovapenda asi nga hino, iya ku nga inga ino amazezera ngorotima. Pofa a tjiti nao, a hwa ozohanga 11, nganda e rire tja tja kutja kako, ondwezu yomundu i yahwa mba. A hwa a koka. Hapo u ri pi nai? Up to now u zemburukirwa pi? Oo, katu na kumu twarera ko Heroes' Acre. Notjiṋa otji tja tjitirwe nao. Okuzemburukirwa kotjiri ya kurwa vi, hi kambura nao. Okutja ami otji mbe ya nai, mba ṋangerwa ombara otjitambi omuara, ina yovandu ngu mba zu nokuheya, a tono ongoze special, a hitisa mokutwi. Nu tji ya hiti, tjandje ami mbe rizemburuka kutja ami owami ombuke, mba ukire ye, opu mba zu okuzemburuka kutja oina yovandu. Omena rokutja owami ombuke. Nu omundu tji ma uku otjiṋa, u uka otjiṋa tji matji keya nga kombunda yozombura omurongo na ndatu nga ine na ndano. Nambano me zu nokuzuva ombara Tjozongoro, wa zuvire otjiṋa tjimwe tja horekwa kongotwe yondundu ngwi ku matji munika. Ami me tja Tjozongoro owatjiri, okutjiri. Pu tja okuhewa i ove ndino, ondji tji we ku muna, Mizemba, kurama mbani, kutja pe notjiṋa. Oputjiri pe notjiṋa. Orondu we ku ndji muna ami mba, nu ke ndji virire otjimwe tja nawa kutja oputjiri, oputjiri tjiri, orondu ami owami ombuke, nu ombuke tji ye ya mokati kovandu mu munika otjiṋa. Nu hi na kuvanga okuza po pembo rokutja vi, vakwetu, omuhoko wovandu aihe we tu nyanyaura, we tu haṋa mokati. Ozomburu tji ze ya, va kamburira, ve haṋa Damara, iye Damara, tuye Nama, iye Nama, tuye Ovambo lokasie, Herero lokasie, Mbanderu lokasie. Otjiṋa atu tjiwa okuhaṋenwa kutja opolotika, ena i ha wana, amamu ungurire metuwo rimwe, mamu pasana ozondunge. Nambano tji tu ri nai, eṱe ingee nga ndino twa handa momunda mbo, ohandji ndji twa haṋewa, omu twa kakatera. Nu imbo noho me tanauka e tja otji mape sokukara, orondu ove tji wa iririsiwa otjiṋa okutjita, u horera munda mbo. Nga ndino omundu ngu katanauka, i karira omukwatwa woye ngu kamuna omuano warwe. Popengi omo horere munda mbo. Nungwari nai pu tu ri nai, twa utu okuraera omitanda mbi kuru: Mitanda, tanauree ongaro, utee okuwana pamwe, mu ungure otjiṋa tjimwe kutja mu tiriwe. Embo mu yere, omambo meraka retu ye tja vi? Yaruka, otjipuka ongeama i tja ndjo ngamanda. Maku tja mamu kateza ongeama ya ri ongombe ya katutura, andaye mwa haha. Ove u tira kutja muhuka, tji mbi ha ire, mai ya okurya indji yandje. Ai wa komanda, ovakwe nombura, novakwe vano, ovakauti, novakwa tjivi, novakwe ndatano, novikwaye, owo ngave kare pongeama. Tjazumba tji va tanauka kave ku zu, ave haha rukwao. Pova, kave ku haha tjimuna indi tji va hahere rukuru. Ve kara noumbo oumbo, ave serekarerasana. Okutja momuano mbo, ami mbi muna kutja tjotjiri tjiri, okuriwisa kehi yomundu warwe oupupu. Indi tji me munu kokutja vi, eye rambe nda kambura ndi mando, otja mari munine kokure ngwi, kutja ku munike ondjerera, ku munike ondjira. Oupupu, ina ouzeu u na pouru. Opu mba zu okuheya komuara e tja, ina yovandu, tji wa varwa kohoromende, Oriromba rOtjitambi, Ovambanderu motjiveta, me ku raere tjiri tjiri, ami me u kehi yoye. Nokutja otja mape patana omendiro, me mu raera uriri motjipara, me u kehi yoye. Mba tja nao tjandje omena rokutja vi, mbi nomuihamwatima mbo kutja ya kungairwa ihi wa pehi ke kamunika kutja okehi. Nami ya kungaira mo tate ihi ya mama mukurukame, ingwi za riwa ehi. Ovakwatjivi, motjombinde pwetu mbo, tji mape kara ovipotapota, mba ave kara poṋa mbo, mba ave yakisa erambe poṋa mbo. Ovakwatjivi. Okutja, tjiri, hi nakukara nomambo omengi, ondura toko, nu mbi na oyo yeura, mbi na oyo ya takavara. Nambano me mu raere nai. Mwe ya muno motjikando tjiṋu mu tu mwa twa pa yo mamu tja, otjikando tji matji munika otjivara tja peke. Kamambo. Owatjiri to. Nambano ami me mu pe otjiṋa. Tji mamu ya kokutja mu yaruke konganda, tji mamu ya mu yaruke, twaereree otjiṋa tji mamu tja mwa kaisa nguno ngwi. Nambano okutwaerera ombepo ovandu ovarwe, mena rokutja ombepo ndji ya tjingauka, ya pingara, kai ko, kai munika, i munikwa omeho wa ngu nombepo okumuna ndjo, poo i zuva omatwi wa ngu nombepo ndjo, ongwi zuva. Tjitee nai. Twaereree, auhe nga twaerere okandumba konyama. Nangarire okaṱiṱi motjihahori, manga pombapira, twaerera konganda. Otjiṋa otjo otjimwe otjiwa tji we kuisa muno mwi. Twa konganda, karise ponganda. Andakuzu oukende mbwi, tekee omeva oponamba. Kaeneri ye twaerero. Pakere moukende mbwi, twaereree konganda, pomiriro vyeṋu, kozongurova tji mamu yakisa tja tje omirango. Rikohee nao momurungu, nokatirire motjihemero otjinene, rikohee onga uri omauhamba mbari. Ouya nao mwa twaerere otjiwa, ondu ri sokupuratena nokutjita tjimwe imbi ngo kamu twaerere. Me tjiwa otja kamu twaerere noho, hi nakuhaka. Mamu tjesere mba. Oya, momwano mbo, nousupi womambo nga, otja tji mba kuramenwa metambo nai. Me tira kutja nge kapatwa ndao mbwa noho ndji mba sokumuna, aku hi zuvire kootate. Oya, otjimeruko tate tja. Tjiri ona? Minika ovakweṋu toho, ami po me minikire mena roye. Ya, dankie tjinene. Ami Weturimba, ka ami Katutuka. Oweturimba. Katutuka na mama. Omuhuru mambo. Okumba okutja, embu ri rondo. Ondi mu sekamisa. Wa hungire. Nambano Seki u pi? Seki u pi? Omasa ngu wa pewa, ungura oviṋa avihe mbi mo vanga. Nambano me isana Seki. A sekamise ombara Hoveka. Mbambaro, itavera nawa. Itavera nawa. Okurunda kondundu. Kurunda noiyo. Wakwa ngude. Wakwa ngurukuta. Onguriye. Atjavi. Oya wavunga. Oya sipandera. Oya wa-, oya kuwa ndo engusi mumba. Ate ngo byana ndamukandira. Kamukandira mena. Kamukandira mena. Onguriye. Kwahire kongwa. Kwahire komundu. Onguriye. Kwasho onguriye. Onguriye. Nambano ya ri ovita, mari umbirwa kokure ku ri na mukangombe, ongombe ya Kapeko, munda a turo matupa ndura ko muna kwa fuko wana ngaro, orosuhara wana, vandu varu komuramba a karukuru ve ya nawe tukumya kwemi okukandwa mangondo. Ya ri novita, ya ri novita, ari umbirwa kokure, ku ri na mukangombe, ongombe ya Kapeko, ombuka wa kavirwa, a urire kamandindi, otjipera, ondjombo ya tjiyandeka, otjipiro na hakane, era pira rondo, orongo a rondo nohamba nderu, ara komauru, ai tetera ya tjombe, omaendo evari, oro mutwano romwaze, ora ko tjombo, ara kokure. Ya, maa matu patana omurumendu wa Kaoko, okapati ya yandja kombara. Ami, otjiṋa tjimwe tjinene tji tje ndji sekamisa. Mba sekamisa omuatje wa Ndara, ngu wotjimana ngu mamu isana omurumendu ngo tji ma kondo okuhewa, nozongombo nḓo hewa, ndji me pe kuoko ngombo nda hiri arukire okurama. Omundu ndi omundu. Atu tja, ombara Okwenjanje, Okwenjanje, ovakwe uriri ovarembe ka munika tji va vereke. Ovandu mba rara kanu momurunga, owambondo tjipo uhena maruka. Ovandu mba ka munika nawa tji, koviaṋa vyetu mbi oviwa ozomenye mbi hi na rongo. Omamuveri. Ovandu ovi mba nu mbi hi na vevumomba, mba ka rara nongombe yomuvandu, watjimbi tjonganda haka nandjira amu kaka tjiwa tja ve sere ve tware, ovandu ava vanu ovanatje va teka kuhurwa, kusena nekewa. Ovakwenjanje uriri. Ovakwenjanje uriri. Ovanatje va Kandjimbi ka Kahona. Ovanatje va Ovakwenjanje uriri. Ovo mbe ndji sekamisa, mamu vanga okutja, munyanyimbi tjandje mbi ke mu raere ku mama. Omuatje tji ma zu ko, tji ma kondo ozondundu zetu nḓa ro huka nohuka, mbi mbe ya mokando mba kehangu, me katauka ozondundu zetu nḓo, nda ula komavara momatambo, ozondundu tji ma hondjo, tji me ya me kukondo okutja ndja ri fundo wa tonde kuno mu muna ndu ma tuzo iwa ami, me iwa ri ombe ohombo kono. Tjanga omusya waune? Omuatje tjanga omusya wa Maingo. Omusya wa mwana ngu wa henge mbena ari oyo ya mukoto. Okuya pambe mwe sana. Vandu vetu, amu piruka. Mu esa nayo. Me karere mena rokutja omuatje wandje, ove omundu u ri movita ovizeu. Amu tjiwa ozooutcome zozokota, mu ese ve ririre kotoho, arikana kapure otoho. Nambano tu ri movita, yahe. Arikana otjiwa tjimana tjandara, omukutu uriri ngutekipo kondora yotjitenda, yahe. Arikana otjiwa tjimana komuhingo omundu ngutwa. Utwambere pamwe vahona, yahe. Arikana mundu wandje orupepo nguteki pondora yotjitenda, yahe. Nambano i ri movita mai ya honge amondundi, yahe. Nambano mai ya hongo muhingo ndungu tu ri movita, Okuhepa tjinene, mba tja ndangi. Mba tja tu rire nao mouhonapare mbu twa kara, katu yara okumuna ombara ndji tja vi motjihavero, mouhonapare mbwina, ndje tu toore movandu ve karire ovapangure vetu novikeṋa vya tjitwa aiye, nambano ve ve pa oma, opu mba zu oku, ayo, mba rire omba yasana nu okutja tjiri, posia tu ri movita, twa mana nu? Wandje amba wa rira owenu. Mba kutuka momuinyo. Ii, nokuhepa Vambanderu vetu, nao nao. Okuhepa, Vaherero vetu, Vambanderu vetu, nao nao. Kotjenu. Vambara vitambi, mwAminiko. Okutja ndu wa zu kwAminiko, ovanane mbo va kombanda mbanda, okuhivira omuhingo mbo uriri. Okuhepa. Mbano vandu vetu, mbe ya pozombura mba nu, eyuva arihe etoko, otjiuru, kahure kutja kwa tjitwa po ekurundira kOkeseta. Nangwari wa twa po. Wa twa po nu ngahino imba na mbena noho, wa twa po ngahino, wa twa po mauva. Okuhepa nao, u sokukara nopoṋa pu wa kambura pu mo kaondjera. Okuhepa, ndangi. Vandu vetu, Vambanderu vetu, otjiṋa tjimwe tji mwa tjiti nai ndi, tji tje ndji tjatere, okuhonga ovanatje mbo ovaṱiṱi, okuyekukara mba, okupuratena nokutarera nokuungurisa mbi va tarera, itjo tje ndji tjatere pekesha. Ndangi. Mbano, mbara mwara, mbara Otjitambi, hi nokuvanga okutja tu yekukara pOkeseta. Vandu vetu, vanane vakwetu, atu kara pomaamberero, omaamberero, omaamberero, ngunda otjiwaṋa atji ṱondjara. Pe noviṋa mbi ndji kende vitatu moukoto worukondwa rwetu, ami mbi me vanga okuṱuna ko. Eṋe ndji me kuwira kOkeseta, tji mba za pOkeseta me vanga okupaha ondjira komurungu. Me vanga okutwa po okuza mba okuyenda komurungu kutja vi, ndovazu tu na otjiwaṋa. Ndovazu. Ngunda mati yanda asinga ino, oomba tu tjiwa kokutja oveo, oveo oviṋa mbo mboruveze twa roto, nambano kao rukwao, ya rira otjiwaṋa ngandu kutja tjetu. Okaṋa karwe ku me vanga okutara ko, okutja nambano tara kondjara ndji pe uri ndji ri po. Okaṋa karwe okahimise ovandu vetu mozoserekaze. Omatumbiro wovanatje morukondwa rwOmaheke ongendo. Nongendo, ongendo onene. Ndje tu pa ondjira komurungu. Ndje tu tare ondjira komurungu kutja mai i pi, ami ndji me vanga okurora okutwa po, ndovazu eṱe ovanane, ndovazu tu noviwaṋa, ndovazu tu novananwa mbe tu zuva. Momueze mbu mau yende momaandero, tu poo mbi momaandero, tu sokuya pa tjitwa otjiṋa tjimwe. Ondanaukiro i sokuya, ai raera kokutja vi mOmaheke. Okuza povihungiriro vyOkeseta vya toora ondjira ndja sana ngo, okuhepa. Me vanga okutja nai, Mbara, ndja se mbi hunga me uri. Twa kara povihungiriro, tu ungura kumwe. Nga ohange. Ngai yete ovihape. Ngai yete ovihape. Ngai twe po omaunguriro wakumwe. Ngai twe po oviṋa kombanda yombapira, tu tjiwe kokutja vi okuza mba okuyenda komurungu twa tataiza pi. Ongwaye tji me tja nao? Mbara, otjitambi Ovambanderu ngu uri mba me tara mo. Tji mba tja mbi nomahozu 200, ndinondi tji mba kurama mba. Ngatu yandje komuhoko wOvambanderu. Hapo mamu tja fama? Mena rokutja ngunda amatu ve hongo okukambura, nokukambura, nokukambura, nokukambura. Katu na okuvehonga kokutja vi, hapo motuveze tu twa uru twa sana ngwi ngave ungure vi. Me vanga okutja nai. Mbara, nozombara, tu ri mourumbu, nu ngatu zemburuke kutja mo 2018, mba kara potjihungiriro hamukwao na itji, posi mba yandja omahozu 100 kohoromende. Ongwaye oviṋa mbi tji tu hi na okuvanga okuungura oveni nambano? Ongwaye ami tji me munu kokutja vi, hi sokuyandja, nu hi nokuyandja, mbi na ouzeu hi nokuyandja. Ongwaye tji tu hi na okuya pokutja vi, omahozu omakondwa moukoto wotukondwa tu ri tu nao, kutja atu ha undju kohoromende? Tji tu hi na okusekama, atu utu okukonda omahozu, atu yandja kovinamuinyo motukondwa, tu kaondja komurungu. Otjikwaye tji matji tu tjaere? Otjikwaye tji matji tu pata? Otjikwaye? Zomberoo zetu zotutumbo novikunwa, vanatje omitanda, mbu mwa hongwa, mbu mu ri morukondwa rwOmaheke, mu mu na Ovambanderu novaere, otjiṋa tji tje tu ura otjikwaye? Zoserekaze, tji matu utu okutarera ovanatje tji mave ṱondjara vOmaheke. Eṋe mbu mu ri ovaṱize vavo oveni. Ombura ndja za ko mba yandjere ozotona 5 kohoromende zomakunde. Apa ṱu ovanatje 10 morukondwa rwOmaheke. Hapo matu tarere. Nai ombura ndji kwa ṱa ovanatje 40 notjihupe. Hapo matu tarere, twa hepa ye? Otjiṋa tji twa hepa otjikwaye? Ngunda atu undju ohoromende, matu undju tu tjite vi? Epuriro randje ndi mbi na ro, posi me vanga okutwa po ondjira. Hi nokutjiwa kutja ondjira ndji matu ungurisa po vi. Ami me vanga okuhweni mukuma umwe. Kweṱe ovarumendu, eṱe tu undja kweṋe. Tu undja kweṋe nomasa kutja vi, hapo oruṋe tji mamu utu okuṱiza ovanatje mba, oruṋe tji mave ṱizirwa mongaro osemba, oruṋe tji mamu tu raere? Nambano mba munu po otjirata tjozoserekaze zOvambanderu. Ovanatje ave ṱu ondjara morukondwa. Number one, ngai rire o priority number one. Ovanatje ave ṱu ondjara morukondwa. Mave hungirisa ovanane vorukondwa mbu tu ri mo, katu nokutja twa hepa ka, posi katu notjingi. Matu yenene okuvatera ovandu mbu tu sokuvatera. Oku tu sokuya uriri. Me vanga okutja nai rukwao, Mbara. Indjo tu twe ko omunwe kembo, moruveze ndu maru ya, atu ha ka po kutja vi, tu ungure pamwe momaamberero ya Maozonyanda, momaamberero ya Keseta. Oviṋa tjiva mbyo omaamberero vi nozongwatero kutja vi mbi sokuyenda, onde mbi mba kwasana ngo. Ngatu tware otjiwaṋa tji komurungu, nu mokutja nai. Ove u nehi mu u ri nai, ngunda au hi ya varwa omunane nai. Ehi ndo mo yenene okutwa po ovito pekepeke ku mo yenene okutumbira ovandu voye. Omirari omaningiriro ya twa pewa omakahu otjiwaṋa. Otjiṋa tji tje tu ura ngunda ya tu hupisa otjiwaṋa, okurwa poumbanderu nouherero noumbanderu ngu ma sokunana. Oku twa twa mba ko. Ngunda ponambo otjiwaṋa matji ṱondjara. Ngunda ponambo ourumbu amau hiti, ozongombe aze ṱa ourumbu. Ehozu tu na ro, ovikurya tu na vyo, posi ngunda twa kakatera mokumuna komurungu ku matu i. Kura mbi yende e tja nai, Mbara yandje omusuverwa, muatje wozongundwe zandje. Mbara wOvaherero, itjitani. Indjee tu twe po otima. Nambano okuhungira ngatu ze ko, kape nokuvatera. Indjee tu twe ko onongo, nu nami me yama omutima kokutja vi, morukondwa rwa Maheke. Kura mbi tune kongundwandje. Tu nongundwandje ku na noruparo, tu tumba novikuno, ozombero tu tumba novikuno. Vatu vape. Moumatero oviungura vyorukondwa rwa Maheke. Tu novanatje mba hongwa karukire tji tji yenda novakwao novakwao. Hapo mu vatera ruṋe otjiwaṋa? Amuhe mbu mamu sokuvatera otjiwaṋa. Moruveze rourumbu, moruveze rondjara, mu vatera ruṋe otjiwaṋa? Ndo ovandu katu nokukara pOkeseta, ndji tu tokuungura. Mbi nomahozu 300 pehi, me vanga okutjita otjiṋa tji mba tjita pohoromende, posi mba haka kutja maye katoorwa i uṋe, Mbara. Mba haka kutja maye katoorwa i uṋe, nu ongwaye tji me hongo ovandu povikando novikando okuyandja. Me zeri ko kutja vi, vandu vetu, ngunda matu undju kohoromende, ohoromende amba ngai tu vaze mondjira. Mu kangama otjita tji. Tji mba tja Mbara sekama, me ku pe omahozu 300, mape ya Ombara oini ai ha yenene okukatoora omambo. Mape ya noho ve katoore, moruveze ndwa tu nokutja vi, hapo nu maye katoorwa i uṋe ngwa pwa i uṋe oviungura. Opu matu karamba. Posi ya ovinamuinyo mavi yenda avi koka. Ovinamuinyo mavi yenda avi koka. Hapo matu tjiti vi? Me vanga otima okuza kozombara aze mbari, ndji mai twa po oviungura mbi, kutja oviungura mbi momaandero womweze ngo otjiwaṋa tji sokuuta okumuna komeho kutja va katoora ehozu, kutja otjiwaṋa tja uta okukonda ehozu, atu ha zu po otjirumbu tja tja nyosora okuti, tja nyosora ofarama. Oviṋa mbi vyetu tu na vyo. Mbi matu sokuvatera na vyo otjiwaṋa tu na vyo. Kakutja katu na vyo kako. Tu na vyo. Posi twa haama kehi yomuti uriri. Tu ri kehi yomiti uriri oku twa haama. Matu undju kohoromende nga nduru. Ovinamuinyo vyetu mavi koka. Mbara yandje omusuverwa, tji mamu ya komaamberero, omusuverwa, ya pukiro, tu sokutja ovanatje ve va twa po oviṋa momatjangwa, mbi matu twa ko omunwe kembo morukondwa rwa Maheke mbi matu ungura okuza mokuyenda kwavo. Katu nokukara hapo otjitiro tjinyanja tji irikiwe. Mbi yende e yaruka ngunda ambi tje mba pereteke, mba pereteke tjinene tjetja kotjiwaṋa, omahozu opu ye ri. Posi ya omahozu ngo ya kondwa rukuru, ya manuka. Okukatoora, okutja mbyo mavi rire oviṋa nao kavyandje rukwao. Okukatara kutja mape hepwa ye, kavyandje rukwao. Posi arikaneye vandu vetu, amu zu po omahozu ngo. Amu zu po omahozu. Mena rokutja ami mba muna ouzeu, me tonenwa ongoze ko, kuza kOmongwa, omahozu nge tu pere, ohoromende kai yetere. Ngunda otjiwaṋa matji kondjisa okukatoora omahozu, omahozu yarwe ngaye Omahozu yarwe ngaye ungurwe, tu kondjise. Ngunda matu kondjisa okuungura omahozu, oviungura vyarwe ngavi ungurwe, mbi mavi yenene okuvatera ovanatje morukondo kutja ve ha ṱu. Kansela? Kurama mbi heruke, Muhona Mata Kotjiuru. Muhona wandje Mata Kotjiuru ya. Wa kapita ozominute, wa kapita okuhungira. Me tara kokutja oviṋa mbi mba twa kombanda otjitiha mbi, ovanane vokehi yozombara. Mave twaerere nao kutja vi sokuungurwa. Mave twaerere kutja vi, tjimuna omukoka, omaukiro nokuyandja kotjiwaṋa, wa twa po omaandero omwe outja mutja. Ovandu tjiva ovakwetu, ootate, omundu kona otamo. Posi arikaneye vandu vetu tjiwaṋa, atu ze po nondjara, atu ze po ourumbu novinamuinyo nondjara, ngunda tu noviungurisiwa twa yenenisa. Okuhepa tjiwaṋa otjisuverwa, ndangi kutja ouzeu mbwandje mwa isa kuwarira oweṋu, okuhepa tjiwaṋa, karuke nawa. Ku nomahozu 300. Me vanga kutja okansela ndja haama po high table ndji, mai Omandaha, ma tjange omberoo, ombapira, omberoo yohoromende, ke nanena poo ke nanenwa, ma kaningira orori. Mena rokutja matu tjiwa kutja ourumbu owingi u ri pi nu? U ri kOmongwa. Omahozu nga ngaye katoorwe, omueze mbwi ngunda au hi ya yanda, tu isane Ovambanderu mba ve tumba, onganda aihe ngai mune ozombale 10 poo ozombale 10, mutu mave tja ndangi. Kansela, o resolution yomarangerero wOkeseta ongo. Tjama, me vanga okutja nai. Twa toora nOvambanderu nOvaherero. Ovambanderu nOvaherero, omahozu nga maye i, nu matu tjiwa kutja ouzeu u ri pi. Tjinga tu ri nai, tu ri mourumbu. Nambano resolution onḓeu ndji me eta, me eta komakura wandje. Tjama, Vetara, Mbakumwa, Utokura, Mutjavero nao. Me vanga okutja nai. Atu ha ungura nu, kuze kOkeseta ku ungurwe otjikeṋa. Tu novanatje mOmaheke mbe rihonga, omueze mbo mbwa ri omusenina moviungura. Aruhe tji nai. Mo tja, tji tja Muhona kuza ko, matu ku pe omieze vitatu, tu kute omundu, mena rokutja me sa ko, tji wa tungu otjiṋa nu, u vanga kutja atji yende kovitutu, tji kare nozohwa nu. Okutja matu kondjo okukuta omundu ngu ma kambura, ma utu metenga ra Desemba, me vanga kutja tu ute ofanda, education fund yomahongero, tu toore omuatje umwe mOmaheke ngwa ungura nawa movakwao, tu mu pe nga vye omayovi kutja 20 poo ingapi, otjiwaṋa tjetu mOmaheke ngwa ungura nawa. Ami tji mba kurama mba, ami, ofanda ndji mai utwa i ami, o legacy yandje. Me twa po 10 000, me toora ovarumendu ovakwetu omakura wandje mba, ngu ma rara mo, omukwe wangu. Mbakumwa a twa po 10 000, pe na Ngutjiwa wa yereke mbena, a twa po 10 000, tji matu i mu Desemba, ozombara zandje, matu kaira no 30 000, atu tja vi nOmaheke, mu nomuatje ngwa ungura nawa, ngatu fande omuatje ngu ma yende ko university. Okutja nai tji twa haama mba nu, o 30 000 moi munu nu, okutja matu yekupaha motjiwaṋa hi tjOvaherero nOvambanderu. Ovandu mbu mave nana ofanda ndji, kauini wandje, kawa Mbakumwa, kawa Ngutjiwa, mbu mave nana ofanda ndji kutja vi, ofanda ndji, Katjiwanyo ingwi wa twa po 10 000. Tu no 40 000. Twa uru ovikwaye rukwao? Oviṋa mbi twa sere okuungura tji matu zu pOkeseta, kamaozonyanda, komarangero kutja vi, twa ungura oviṋa, okutja tu nozo resolutions mbari nai. Okansela okukatoora omahozu nga 300, tu norori yohoromende, okutwara kovandu vetu Ovaherero nOvambanderu mbe ri mouzeu tjiri tjiri. Oweṱe okufanda ovanatje vetu. Tu no 40 000, ovandu vo media me vanga ve record, 10 000 from me, yours truly, Vekama Murangi, 10 000 ku Katjiwanyo, 10 000 Mbakumwa Hengari, 10 000 ya mukwetu ina Tjiramba, tu no 40 000, okuzamba matu fanda ovanatje vetu. Okutja pa to okuungura oruveze ndwi, mbya manuka, kape nokuhepa ongaro yarwe rukwao, mbya manuka, eṱe oveni matu kahaama, atu twa ko ozo trustees, Ndu maze rana ofanda ndji, kutja movandu vetu matu toora uṋe na uṋe mbu mave saina o account ndji, posi ya kutja oviṋa mbi twa sere okuungura. Nambano pe nomayovi yarwe 10, yena mbe ka hikwama. Ndino mbi tja mbese. Tji tu hina kuungura oviṋa, matu kaungura ovikeni. Ovandu vetu mba, ozombara zetu mba, kana ve karira oviṋa, nda tu katu na kuungura oviṋa mbi. Tu no 50,000, and that is what I want you to put on news tonight. We have committed 50,000 to the education fund in Omaheke, Omaheke region. Katu na ko na tja kutja Omukuruha, Omutjawana, Omuherero, Omumbanderu, o top performer yetu mai sokufandwa i eṱe. Nambano me ungurisa oruveze ndwi, Rebecca wa zu nu, ko na kukatara, vakwewa mu katara. Ina ko, amo muningandi. Indjo mwa tja ko kuti, arikana indji twe ko programa rukwao. Tu nomayovi yarwe 10 ngu mba pewa i Terenza Makari. Terenza, sekama, otjiwaṋa katji ku i. Sekama. Terenza, sekama, ovandu kave ku i. Sekama. Omuatje ngo. Okutja, otjiwaṋa tjeṋu oviungura mbi mwa ungura mOkeseta, tu no 60,000, matu kondjo okufanda omuatje ngwa ungura nawa mOmaheke, ngu matu twa ko university, ritonene omake, otjiungura otjiwa tjinene. Maku eza ko rukwao, maku eza ko rukwao. Katu na kukara moiposa. Kehi rozongombe nḓa hwa nozondana. Za sekama rukuru kondambo yamboki yovanatje va Kaviro kokakambe ketu okakwatjivyo kakwetu. Pomapuka karondero tjimana ngombe kuvara munene. Nambano mari yende ari kaondja, tjapo ri yende kovarumendu vevari oHengwa na Ngore. Tu ri mongombo nungu. Ovandu va haama nawa, ombara aihe ya pewa otjihavero, kape na mbara ndji ri kotenda ngwini kutja vanaku mohaama mba kape na ruveze. Avehe va pewa ovihavero okuza pokuhaama. Nambano me yakura omuatje wongindu wa kongombe ya Kawandondo Tjipanga, omutwezu, omukwendata nai, wa Kavikwa wovandu mbe ri kotjewe kongoro ya Kavaronda, mbe nongoro na komuti wovandu otjondimbu, omusya wa ingo, mwitji wa tate, okombaikiha, okozongaku. Omakura aayo, ku nomundu ngu zara orukaku ndu he ri nomora imwe kombaze. Omutwe ngu ngwa hingire ozongombe za Tjawana, pu nondjuwo tjiho tjomutondoriro, mbura ombunga norutjindo. Me yakura omusya wombara, nu kurama mbi yarure kokure. Mbi pitise mehi ra mongwa, indi rOmuherero wa Kanduringwatano, ozondunge ngombe ya Katika Karoro, ndu ombomboto zonyaporwa, aku pe hi na mundu. Mbi ze popo ina mbi yaruke koihe, kehi ra Kaoko. Ozongombe zetu omarunga tjovasuko va kandja inḓa ka va kozondana zongoro ovipuka kehi ra zo koKaoko. Otjirongo tja Hembe tjomuvanga rutjindo, tate omuhona wa Kangundu mba ngwa endere nomiya mozosengo wa mba kaiya ombongora. Ozongombe zetu omarunga nḓa ka za kozondana zozongoro ovipuka kehi ra zo koKaoko. Mutje ovandu va Kaoko. Nu vanatje va Karuombe. Omuatje ngo, omuatje wa Ihwengo. Mupumeruma. Omutwe ngu nai wovakwenyandje. Ovandu omayuva mba harera ondana yongoro tjipuka na ve twa kongombe. Nu kave katwa ongondivi pomuhuva. Ingo wovakwenyandje. Ona ya papama ongombe ya Mutenga, ongombe varandi ya ronda naro. Muatje womuzandu wa Karumbara mbandja opumbiri. Ombura nyoko, omukiindu wa kongombe ya Kawandondo Tjipanga tji mai mbi aho omuvya ozongombe zotjiporo. Handje ongundu eye u ri kombanda ovirongo, ma ungura otjiwaṋa tjOvaherero. Pe nokanatje okakazona okaṱiṱi uriri, neye e tara, omuatje ma tjama momauvanga ke na kurya ovikurya, e tja muatje nyoko ke na muinyo wa koka, e toora e twa pomatumbo. Otji mbi vanga okurisesenga komuatje ngo. Arikana mwitji wa Kavikwa tjana tja mauva mando mare. Arikana mwitji wandje, mwitji wa, mwitji wa tate. Rihekena eye kove komuhingo mbu mu karere popezu. Ikana mutjiwa wandje ombara yOvaherero komuhingo mutu ngwa ende novandu omundjororo. Ikana mutjiwa wandje wovandu mbumbi. Andaku orondu tji mba ri nombanda oserandu. Nambano ombanda mba hukura ndjo oserandu, mbe okuzara ombanda ongirine. Nu kai na kuhenga tjinene komuhingo mutu wa tate omunene, ngu ri mbo ngwa rara mbo. Kai na kuhenga tjinene. Nandaku mba tja mutjiwa wovandu mbumbi mbu mba mwine, mutjiwa wovandu mbumbi mbu mba mwine. Tuvarate komongombo nunguyona matungu. Indja urungire tjiwaṋa tjOvaherero komuhingo mutu ngwa ende nomapumo mozondjatu. Ndja utwe po nawa komuhingo mutu ngwa sisi omundu wa na yangonga. Yuva ra tete kwao. Omuatje wa Namo. Rukandi, orukutombarata, omuno wongombe morukwe, onamarara. Ii, ngwa tji kwa ra tja ka rokwa, otjo wangu kwa mukaro wendje, wendje ave nongombe yoKangongana tjara. Ii, mba wa Kauo, Kamundjindjiri, mba wa pomiho, ovikohuri, mi na mandjava. Ii, mba va tupuko rutjandja rwomavera, ndu vya Katude. Tupuko hekera, pe na kuverwa kandendu, mba huwa okaserandu, omatumbo huyaramba, kamba purukutisa. Nayo onongombe, tavere nawa, ndimbo ndji riyo, ndimbo tjitena, ndimbi ndji he riheka, ndimbi ndji hi na honi, tavere nawa, aroho muriro weṋu, tavere nawa. Para ovarume mbu va ri Ovakwena mbura ovare, andi Ovakwena va toora ozongombe. Ovakwena tji va toora ozongombe, ovarumendu mba ave ya povakaendu, okomeho ngu ka nwa hambo ngu ma ondu otjomutwa ngwi komaraveho. Tji ve ya tja vakaendu ondana mu rekee, me kaeta ongombe. Tja ya kutara motjikenga nai, nu vakaendu ave munine motupingina tomiti, nandi ozongombe otafe. Ave tja, ngu ma kaeta ongombe nai. Ya ri novita, va ri, ya ri novita. Ngoromo wa Tjikuna, wa Karondu, ka tero ongombe ananda, pamukandjaramena, ongwari ongwa, ya tja isora. Ongombe ndja toora wayo. Ya ri novita, ya ri novita, va ri. Okaumbi ka kapawa, okaumbi ka mbera vera. Omukaro omutwa, omukaro omutjimba. Wa Tjonguye, orarere mehi, orare nate. Ai. Okuhepa kunene okuhepa. Ewo retu, karo ma. Ewo retu, karo ma. Andi otenda uri, andi uri. Andi otenda. Tatu. Kurama tungire omuatje wa Ruhumba, waka mima na maere omaruru. Mukenda ta uri. Kurama tungire omuatje wa. Hapo me paura po me kora na imhona. Otjimba ndo mbena po hia utenga ndima we kutembu ma utengo kutembu no we kutembu nombande we. Tji me kurumu matundu wa vandu, a hia mundu mambo a hia na hambo. Omuatje, ovanatje mba mbu mamu ndji etere mba avehe, mave ndji pa omazeva. Nu mave ndji pa ouzeu mokati kokukara mena rokutja. Andaku mama ka arurire mbo hete yako. Nambano tja arura ngo. Ndu tji mba kondo Kalinde hapo kando mba ke hangu. Ndji ma ngo tji me ku kondo tutundu na tjengo ma ngombe kundo ngala horenda hore ku na ndamuna kunda ndala kuko manenga. Ndji ma ngo we ya rukuru we ku kondo motja wari wetu morungu inu mbu he na mandongo. Ima kondo tjende tji me ku kondo muramba atu mbo kasa ndo kuibu ota kondo ngombe zangu zangu ando sana wendu kukoni. Sange uri pe na hi atiriana. Ndemwesa. Iya. Heka muna ushayaro viwa. Iya. Okunene okuhepa. Omuatje ngwi wOvakwauti, na ingo omukwauti, mbe ri ovanatje vandje mave nyandere moprograma yandje mena rokutja mba tja me yamba. Ami katji mba hee, kako. E mba tja Ombara Otjitambi yomuhoko wOvaherero mai haama mbo. Nami tji ya zu nokuhaama mbo, me sekamisa etamba. Tji mba zu nokuyereka nokutwa ko ovikeho kovandu mbu me vanga okutwa ko. Nambano ovita orumbiro na vimwe vyetu katji vi kara nao ngwatji. Owami kave ndji tja omuzandu omukwendjandje, ondoro omukwendjandje. Kuna kwa here kume ano wa kwenda ta ondjuwo zongombe. Ndwina mba nao ngano ouṋa owingi mba vanga kutja tu rongere ko, kuzambo kuyenda komahungi mena kutja omahungi wOkeseta, omahungi wa Kahandja, omahungi wa Maovonyanda, omahungi wa pinga hungirwa omuhoko mbwi, ya tana nourizemburuka omuhoko mbwi. Omuhoko mbwi ngandu tji wa kara nokuhina omuhunga kutja mbi mau riyameke pi, omotjimbe tjokutja omahungi omengi ya tana nourizemburuka wao. Nambano nga Mbara ndjo ka, mu ndji isire, ami noho owami kupiri o-chief of protocol womurumendu Ombara Otjitambi yomuhoko wOvaherero, otjipakurama momurungu weṋe. Ne mamu munu kutja noho i zundire otjipakurama komurungu we. Me ngunda me tjaere ozohanga, ṱu maze ende oruyenda namuko mutjaritje, aze hakamwa ami mena rokutja ozohanga za kwa ima, za hakamwa ami, me kumbe okukara nomunamuinyo kwa ima Satani. Kutja ngunda me mu tjaere nozohanga. Muzandu omukwatjivi omukwetu, muatje wa Tjaimba, me ke yarura kweṋu kuya Tjaimba ku iho. Mo munika yomakuma, ozongo ozondoro muro, ozondoro muro ku ṱu maze hakaene, muatje omuzandu wandje, omukwautimba. Muatje, iho wa hinga etemba rorweru. Ongombe morukondwa ndwi kai na muhunga, ozoranda omurongo ḓu mba, ozongo ze novikwaye nongombe ndja ungurwa i iho morukondwa. Yaruka ka ungura ongombe, tji mo zu nokuṱa, handje wa twa po kutja ongombe mOvaherero nOvambanderu mai ungura otjikwaye. Ondoro, omundu ke na tja tjita tji maze he, tave kamba. Mo ongiza omuatje umwe, ozongombe zOvaherero ze nomatokero, Ovaherero ve nomatokero, Ovambanderu ve nomatokero morukondwa. Yaruka ka haame ponganda, mba munu ovanatje vandje, omukazendu wandje, imba woye, ngwe ndje komukazendu wandje. Ka haame popeṋu, i tje i ripurire kongombe. Iho e ripurire kongombe, opa zire okuhinga ohauto yOrweru. Nambano ke ripurire kongombe kutja ongombe mai tjiti vi, kutja muhuka i vatere omuhoko mbwi. Okunene okuhepa. Otjiveri tjovakwao, na ingwi ongero yovakweṋu, muatje wa Kova. Onganda yetu ndji ya Tjaimba ya Hasera. Mama umwe ngwe ndji yeta kombanda yehi ndi, ongwa hinga ozongombe zovandu ondji ye mbi oku yeta mepukiro. Wa enda konusu yazo, ndo ndee ndji mai munika ndji yozombindja nozosenendi, omukazendu wetu wa Kakuru kuvari. Neṱe tji twa ya kehi ndo, twa twara onganda imwe uriri. Panye twa twara onganda ya Nikanora, ndji tji twa ya kehi ndo. Na kuro Ovaherero, twa enda nerapi retu ndi, ndesera ndundi, ndi twa enda naro. Kuti oshere, wa momusini ko mbwi ngono. Omambo tjiri. Dangi. Vanatje va vangu vouvara. Oviunguma vivari mbi ri monganda yangu ouva, vya za konganda yotjiyemba, omurumendu omukwatjivi ngwa haama mbena. Ongombe ndja ṱa po moruvaro, i toore munyuko i twa e ko. Muatje wa Ipingumana noprograma mba, kweṋu, omaonyanda. Tara kwetu, mbe vanga okuzemburukisa ouṋa ouṱiṱi, ouporoporo mbu hi na nḓengu, tu kare pamwe, tu pakasane. Mbara Otjitambi yomuhoko wOvaherero, hi ye ku yengura, mara pe nouṋa ouṱiṱi mbu mba hara kutja arikana tjiwaṋa, Ovambanderu nOvaherero, o-Recitasie mu twa kara ndja omauva, Mbara, tu ri muro ohoveka. Mbara kai kondwa omauva. Vatere ndje, tu rongerise otjiposa tja tu ri muro, tu tji pe omuhunga mu tji sokuyenda. Ndje. Kutja me eta omuatje wa Nderura, wa Kangundumba. Arikana nga kokukwaterwa musyo. Me eta omuatje wOtjiporo, omuingona, omuzorondu omunyena ne omeva womao, omuzorondu ngu ma kenakena ongora mai ri onyanga. Me mu yeta kembo. Mbara Otjitambi yomuhoko wOvaherero, indjo u kambure embo, mba ye koruveze rwandje. Okunene okuhepa. Eṋe maungu omiria uwa, ri ejara uwa munene. Okutja me kara noruveze. Kuzamba hi twa nga nai, hingire kuna eṋe momuano mbu he ri wo wokotjiveta mba tu haama. Tu hingira nyimani Jesu, tu muna ovana ave nyanda mokati ketu, ngwa utu okuyenda ave kupura, kuna ovana mbu mwe ri mokati kawo. Otate wa kurume. Muhona, Mbara Otjitambi, minikwa moyoye, minikwa moyoyetu. Me tja nao. Tjikuru tjovahona minikwa, Vakaturimuro minikwa, Mbara minikwa, kwamba na atu isana tjiweka, atu isana tjiweka ko. Mbara Nyara ndjo na Mukure na Tjaputuka. Owa Turimba, okay. Okutja tjiri mu ami ko, otjitwa ku, nami tjiri me nyanda omutima kokutja mba hiti motjihavero tjimwe. Oruveze oruzeu omuhoko mu u ri, noruzeu omuhoko mbu wa rukasana tjinene, noruveze oruzeu tjiri omuhoko mbu wa tandasana tjinene. Mbara, opu mba munu otjikando otjitenga omuhoko mbwi okuhena okukeyakeya okuyarukasana uriri. Oruveze oruzeu, me vanga kutja mbi twa popeke kutja vi, amu ha zembi kutja tu ri moruveze oruzeu. Nangwa me tira kutja karambwa ponganda, ngu maperendepere ngwandje. Ayee, wina ngu mo tanda uriri, omo me ku munu. Me tja amwene, me toora oruhoze, ndi me tjiwa kutja omuhoko ngu tu ye mba, tu yekukara mba, tu kare movinyangatare mbi tu na vyo mbi. Tjiva twe ritungira oveni, tjiva twa tungirwa ovakwetu. Nu ngunda atu hi ya mbo okuripura kutja ouzeu wetu, imbwi mbu tu na wo mbwi, ouzeu wetu oveni mau hepa okuzengururwa i yetu, katu notjiṋa tji matji tu yama uriri. Mara me haṋika kuna omurumendu ekura randje, wa ungura oviungura vyoye, murumendu, omaraka ovingi na tu tjo practical, u noviungura vyoye. Wa ungura oviungura tjiri mbi matu sokutoora omuhoko, mbo ndi tjiri u kara pomahungi tjinene, nambano matu hepa oviungura, tu ute okurihupisa, tu rikareke konomuinyo. Posi ya pa ri nomurumendu a kuza otjipakandja wa Kahindjira, e mbiruwa nai muka, tjikwaye, e ri mbo wa nduka kutja ngwa ri omundu wandje, mbi ke tjiwa. Omambo tjiva e panga ondjara notjiwaṋa tji matji hepa okutanaura omundu ngunda tji hi ya tanaura otjiṋa tjarwe. Ngunda atu hi ya rizuvisa kokutja oruveze rwa yenene tu kuripa he ri ovyoretu. Ngunda atu hi ya rizuvisa kokutja otjiwaṋa tji kaatji hupu momundu warwe, aatji rihupisa otjini. Ovikurya mbi wa toora o yandja komundu ngu hi ya tanaura ouruvi we okutja me sokuritumba omuini, me sokurikareka konomuinyo, ko notjiṋa tji mo vatere. Otjiṋa otjitengatenga tji matu hepa okutjita omuhoko mbwi okutanaura, otjiṋa tjo mindset. Omundu ngwa tja okupukisa otjiwaṋa okutanaura, u tanaura ouruvi. Nu tji matu zemburuka ohuurire moNamibia ozombura 72, ozohoromende azehe nḓa nḓe tu nana za ungura nouruvi womuzorozu. Nu tjinenenene za ungura nouruvi womuhoko ngwa ri otjinonga kouye, mbwa rwisa ozotrupa zOvakaesa, zomukesare mba ri tjo, Okaesa, kotjikando otjitenga nondoṋeno, mberete, nondoṋeno. Mena rokutja tji matu zu povita vya Hamakari, tu yende kOzombu zOvindimba, tjandje ovandu otji va ṱa. Ouzeu mbwa ri po auhe au kara pokutja vi, katwa ri novitjiukise vyovandu pehe aveta avehe pu ve ri, okuveraera kutja ovandu otji va utu okutupuka, mave ya kombunda. Na vi, ovandu va tjiwa omakuruhungi, opuwo indi mave mu raere, kona kuhepa okuraerwa mberi yo. Ovandu otji va kazuva kutja vi, omuhoko mbwa kaenda mbo, otji va utu okuyekurituna potuveze, tu ye kutatusana nokutwasana mbi. Nambano katu na kukapokera rukasana ngwa tu kakara otjomuhoko, katu ya yaruka kumwe. Nami me vanga kutja vi, tu hingire moruveze mu tu ri ndwi, omuhoko mbwi tji wa utu okutira okuya poruveze rworive, mena rokutja pe novakwao vorive. Omuhoko mbwi tji wa utira, tji wa utu okurya ovikurya, mena rokutja mbe ri peruko avehe kave ri mokumambo oku ri mokurizuvisa kwe. Oruveze ndu pu twe ya ndo. Oruveze ndu havarisa ovikurya, avi yondjo tji vye ya mbena vi yanda. Ovandu mba kamberiwa mba vi kautira okuhavarisa mbeni. Vaherero nOvambanderu, tji twe here poruveze rokutuna otjiṋa tjo, katji ya tuna omuhoko. Nu mu raera ouatjiri. Nu tu hepa kutja tu ye tu hingire ouatjiri, ndji yandjera okutakuma embo rino, yo ku za: you call a spade a spade. Tjara wo, tjara wa, unene kuisana. Nu ngunda atu hi ya vaza poruveze ndo, oviṋa avihe mbi matu ungura mavi rire omukandjo. Mba vanga okumuraera kutja tu ri moruveze oruzeu otjomuhoko. Otjitwa otjitenga uriri. Twe ritanda oveni, twa tanda ovakwetu mbe tu swapere oso momuyero wehupo. Kona kuhepa kuraerwa oviṋa mbi mwe vi tjiwa mbi. Tu nomatokero momahongero, tu nomatokero mehupo. Nai nambano twe kukara nomatokero ku eṱe okukareka komuhoko wetu omuhomonena, otjomuhoko. Kana kuhepa kuraerwa oviṋa mbi. Mara ombura pe nga ombura kutja otja tji yeta 53. Katjiwere komurumendu ihe omukwetu ngwi. Ami ka, omukwetu ngwa sereka nomambo wako, hi vyo omundu nye katate, kutja omukwetu kutjipa tate. Omundu ngwi we, ngwi uri mba haama mbi. Oyo, Katjiwere kombara riwa kwa tja, ma vanga okupahirwa ovakuru, hava vasupi. Omambo tjiva kaandje, ovingundi, kave rihupisa. Omambo kakaandje, ku tu mwe ruvi. Ondi ombara omuatje poo ombara riwa komayuva nga omuṱiṱi ngwe ri oskole. Nu ovandu tjaa ve ya, ma yo, ma kuno tjina ma paha, ngamba pe nomundu kamuna kuisanena ko. Kotjikoro kutja korutuundo rwaKatjirupi, e ndji kupahe ovandu okumekarora nga ndji. Ovakwetu vandje ve rivarura mo kutja vi, tu na tjiva mbi tu hi na vyo, mu tu nga hi matu toora movandu varwe. Tu ke rihupise. Me zemburuka nami, hi na kuhungirira okutetura, me tjiwa kutja me katorokwa navi, pe na oviṋa vyandje ma ku hee otja, i twa po oviṋa mbi mamu tjiwa, oviṋa sensational. Owo Ovaherero varwe tjo, ku za kave rihupisa. Eyuva rimwe mba ri pomukandi motjongombe. E isana ovarumendu Ovaherero nOvambanderu mba haama mbo, e tja, hapo omukaendu ngo onganga ngu ku za Libertine Amathila, kamumwi, kona kumutjiwa uriri? Indee, ami me mu tjiwa. Tjaa nu tji ka raera kutja omuhoko mbwe tu ku twara, nu we tu ura. Oviṋa mbi mo mbu mbi hapo, omuhoko mbwi mau ke rivatera. Kaandje, omambo wovandu mbo. Me tjiwa kutja mai katorokwa navi noho. Omundu ngwe riyarisa kutja u rihupisa moNamibia ongutuke ndji, kangu vaterwa. Ofarama yomahandurisiro i yandjwa komundu ngu nongombo imwe poo ohunguriva imwe, ngu hi na omuano okukatanaura ofarama ndji i kare otjiṋa, i hee otjiṋa ku ye, poo i hee otjiṋa kehi arihe. Ona mbo atji ri mbo. Tjapo kapu na ovandu vomuhoko wetu mba, ngu hi ya rora okukuna nangarire otjitamati mongotwe yondjuwo ye. Ma vanga ofarama yomahandurisiro, wa tjangisa o business plan ndji tamba, ma kakuna. Ke ya rora okuripura kutja omukune. Posi ya ma vanga ehi, indo re mu ningire okuura romongotwe yondjuwo uriri. Okutja tji matu hungire oviṋa mbi atu ritjiti ovineya oveni, ngatu tare omutjise wetu nawa, tji matu panga tu tjiwe kutja omuti mbu matu yandja komutjise, ombu ri wo. Kanai ehinga tji ra uta okupangwa nai? Kanai ehinga tji ra uta okupangwa nai? Ondi nambano ra uta okupangwa. Omundu ngwa vere ehinga u kapangisa pehuri, ndji ri omutjise mbwa ri osio symptom okupita mehinga, a ha pangere ehinga. Mbo komazeru katji mwa tara, oweṱe Vaherero atu panga ovirwaro vyokombanda, katu yaruka morutu rwetu moukoto tu tare oviṋa mbi mbi ri otjireme ku eṱe kutja tu ha i kokumwe otjomuhoko. Tji matu ritjiwa. Ami tji me tara mokati ketu, mba nu mba tara ovanatje wozonganga mba haama mba, mbe nomba ngo otjihavero ngo kuna randje monganga, mu ve ri mokati ketu mba, tjiva ve nozomasters, mba kumwa ve pi, atu, ve rihonga okukahaka, mukwetu, mukwe wandje ndjai, ovandu mba hongwa okukahaka, katu mavoko omahongero mape onge, nomukaendu wa hongwa okukahaka. Katu ya muna ounongo, ondunge zounongo wokutoora omahongero nga ye hee otjiṋa kOuherero nOumbanderu. Nu ngunda tu hi ye ya mbo, matu ungurire koveta ndji yo 1948 yo National Party tji ye ya kounane, i twa ko ona ndja ku no Bantu education na Euro-based education, okuhonga omundu kotjiṋa tji hi na okuhepa omundu. Nokuhonga ovandu momihunga tjiva mbi mo tjiwa kutja vi, imbi mavi ku tirire kongotwe, ondo omihunga tjiva otja koveta ndjo, kanaa vya pwirire omuzorozu. Vaherero, Vambanderu, omazengururiro wouzeu mu tu ri ye ri momake wetu oveni. Nu me tjaterwa kutja vi tjiri okuti mba va kaanisa okapala okaṱiṱi, va twa po okaṋa ku ve munu kutja okaṋa ku make yenene okuungura. Nu me kambura kutja ovakwetu tjiva otutu tu ta mutu kozoresevate tjiva, na twa utire okuhokera komurungu vi. Otutu twetu twa yenene okutoora ovanatje okukahongisa momihunga mbi mbi mamu hepa motukondwa hwi. Tu na oviṋa tjiva mbi ri ouatjiri uriri. ONamibia ku za ehi rovandu avehe, o unitary state.